Mwandzo muryango wa 32. Mulungu anamuhirikira jeshi Jakobu. Jakobu akigwira ngira na akithunganwa ni malaika a Mulungu. Jakobu arihothunganana nao akiamba, "Riri ni jeshi ra Mulungu." Bai akihaiha hat'u haho Mahanaimu. Jakobu akihuma ujumbe kimbere kwa Esau nduguye, ko nyika ya Edomu, kahi za ts'i ya Seiri. Akialagiza akiamba, "Mwambireni vivi bwana wangu Esau, muhumikio Jakobu anaamba vivi, 'Nidzakala kwa Labani here mujeni, na kuenderera kukala kuko tha vivi. Nami nina ng'ombe, ndzowe, ng'ondzi, mbuzi na ahumiki a kiche na a kilume. Vivi nidzakuhumira ujumbe uu, we bwana wangu, ili nipate kukubalika mberezo.'" O ajumbe makiuya kwa Jakobu makimwambira, "Fwakwenda kwa nduguyo Esau na vivi anakudhana, iye hamwenga na at'u 400." Jakobu akingirwa ni woga zhomu na akibuzika. Akiagazha o at'u ariokala nao na mbuzi na ng'ondzi na ng'ombe na ngamira kahi za makundi mairi. Moyoni mwakwe waamba, "Esau akidza ripiga ro kundi ra kwandza, ro kundi risirero rindachimbira." Gonya Jakobu akivoya akiamba, "H'ewe Mulungu wa mukare wangu Burahemu na wa baba Isaka, uwe Bwana wanamba uya kahi za ts'i ya kwenu na kwa akwenu, nami nindakuhenda ulokerwe. Mimi simv̱irya kamare kuonerwa mbazi kosi na kukala mwaminifu kosi udzikokala kwa muhumikio. Nirihovuka muho uu wa Jorodani, were na mudhath'a thu, ela vino nidzahenda mabadhi mairi. Nakuvoya uniokole kula kwa ndugu yangu Esau, mana ninaogoha kukala andakudza analage mimi, hamwenga na o anaache na ahoho. Ela uwe waamba kukala ujeri wenye undanihenda nilokerwe, kidza undakihendya kizhazi changu kikale kinji na kisichothalika here mutsanga wa p'wani." Bai Jakobu akilala haho usiku uwo, akitsagula zawadi akap'ewe Esau nduguye, kula kwa kicho arichokala nacho. Akitsagula varika 200, ndhenge 20, miathi ya ng'ondzi 200, na th'urume 20. Akitsagula ngamira 30 mang'wisao hamwenga na wana wao, ng'ombe 20, na ndzao 10, na ndzowe ache 20, na ndzowe alume 10. Akiap'a ahumikie, kila badhi h'akeye h'akeye. Akiambira ahumikie, "Nithanguliyani na kahi za mabadhi na mabadhi ikani mwanya." Akimulagiza ye muhumiki ariye ko mbere kwenye akiamba, "Ukithunganwa ni ndugu yangu Esau na akwambe, 'We u muhumiki wa h'ani? Na unendahi? Na ino mifugo iriyo mberezo ni ya h'ani?' Bai undaamba, 'Ni muhumiki wa Jakobu. Ni zawadi ihirikwayo bwana wangu Esau, na ye bwana wangu Jakobu mwenye a ko nyuma akudzani.'" Akilagiza ye muhumiki wa hiri na wa hahu na o angine osi mariokala mana go mabadhi akiamba, "Mundothungana na Esau mundamwambira vizho. Kidza mundamwamba, 'Ye muhumikio Jakobu mwenye a ko nyuma.'" Mana waamba kimoyo-moyo, "Nindamulovusha na zo zawadi zinithangulilazo na nindamona, kahi nindihomona andanihokera." Kwa vizho yo zawadi ikimuthangulia, ela ye mwenye akilala ho kambini usiku uwo. Usiku uwo, Jakobu akiuka na akiahala ache airi na ajakazi airi na anae 11. Akivuka kivuko cha Jaboki, akiavusha wo muho wa Jaboki na akivusha zhosi arizhokala nazho. Bai Jakobu akisala h'akeye ko, na ndzagamba ikiheha naye hatha kukicha. Zho zha makugwaganani zhavu, yo ndzagamba irihoona kukala k'aimwadima, ikimuguta yo nyonga ya Jakobu na ikimuhemula. Yo ndzagamba ikiamba, "Niricha nende mana kunacha." Jakobu akiamba, "Sikuricha ng'o muhaka unihase." Yo ndzagamba ikiuza ikiamba, "We ndiwe h'ani?" Jakobu akidzigidzya akiamba, "Ndimi Jakobu." Yo ndzagamba ikiamba, "K'undaifwa Jakobu kaheri, ela undaifwa Iziraeli, mana udzashindana na Mulungu na anadamu nawe udzashinda." Jakobu akiamba, "Navoya unambire dzinaro." Ela ye ndzagamba ikiamba, "Kwani unamala umanye dzina rangu?" Haho yo ndzagamba ikimuhasa Jakobu. Bai Jakobu akihaiha hat'u haho Penueli, mana waamba, "Nidzamona Mulungu uso kwa uso, kidza sifire." Jakobu wambola Penueli dzuwa ririhokala ridzambola, naye were anatsetsera kwa ut'u wa yo nyongaye idzothegulwa. Kwa kukala Jakobu wahemulwa nyonga ni yo ndzagamba, Aiziraeli k'amarya nyama ya nyongani hatha wa rero. Ni hayo tu.